To excel meent soo goot aus du kaust met daut waut du hast. Ekj sie Gladys Rempel. Dit Joa 2020 es aul een besondret Joa jewast. Veschiedne Dinja, framde Dinja, sent aul passieet. Some von junt waut jeplant hauden to reisen, musten daut cancelen, nich soo? Some von junt sent äare Oabeit loos jeworden. Some waut jeplant hauden dit Joa äa Business goot to buen un to wausen, daut et wudd wieda komen, haben daut must gonen loten, nich soo? Oba weet jie noch een Dinkj waut doa passieet es? Doa sent sea väle Menschen waut doa stoawen. Un ekj hab een poa Frind waut doa derch een deepa Trua gonen nu groots. Un daut es wuarom mie daut biefoll. Ekj wudd to dee vondoag räden, waut doa een Noah haben waut jestorwen es. Un jie gonen derch een deepa Trua. Un junt feelt sikj daut woarschienlich soo, daut Läwen daut woat nie nich wada soo sennen. Daut woat sikj kjeenmol endren. Daut woat emma soo wieda gonen. Un wan Menschen junt proowen to treesten, daut woat noch wada bäta woaren, dan jeit junt daut soo, na, woo jeit et? Daut eensje waut mie wudd bäta moaken, daut es wan dise Persoon wada trigj kjeem un läwd wada, nich soo? Un daut woat kjeenmol passieren, soo woo jeit daut, daut du sajchst, daut Läwen kaun noch wada bäta woaren. Daut es ons daut manchmol jeit. Oba ekj well die treesten. Weetst waut? Hool die aun Jesus. Daut Läwen, daut woat kjeenmol wada soo sennen aus waut daut ieescht wia. Oba wan du die woascht aun Jesus hoolen derch dise Tiet, waut du soon Wee un soon Trua derchjeist, dan kaun daut Läwen met de Tiet bäta sennen aus daut jemols ea jewast es. Un daut kaust du nu woarschienlich uk nich vestonen. Oba weetst waut? Jesus es de eensje, waut die woat derchhalpen, waut die treesten kaun, soo aus die Troost fält. Weetst waut? Wan du soo feelst daut Gott deit daut to die, dan woat sikj die daut veleicht soo feelen, na, woo kaun ekj mie aun Gott hoolen? Hee haft je mie hia soo oajch behaundelt. Oba weetst waut? De Bibel sajcht ons, daut aule Goode kjemt von Gott. Dee Weedoag, dee Doot, aul dee Businesses waut bankrott gonen, aul dee schlajchte Dinja waut hia opp de Welt passieren, daut kjemt nich von Gott. Aul daut Goode kjemt von Gott. Un wan ons schlajchte Dinja passieet, dan well Gott ons treesten. Hee well ons opp de Schoot nämen. Hee well ons omfoten un sajen, hee woat bie ons sennen. Un hee woat ons derch dise Tiet derchhalpen. Aul daut Schlajchte waut doa passieet, daut passieet hia opp de Welt, wäajens de Sind waut hia opp de Welt jekomen es, aus Adam un Eva sindjen. Un de Sind, dee blift hia opp de Welt. Soo schlajchte Dinja passieren. Un Gott well ons derch dee Dinja derchnämen. Hee es dee waut gaunz dicht bie ons well sennen. Wan du die woascht kjennen aun Gott hoolen, doo am loten die treesten. Wan du nu groots derch een deepa Trua jeist un die fält Troost, dan kaust mie wellich ne Message schekjen, daut ekj die met een Rajcht kaun Troost wieda schekjen. Schriew mie bloos, mie fält Troost, un dan woa ekj seenen, die met een Rajcht waut Messages, korte Messages to schekjen, waut die kaun Troost jäwen. Hool die aun Jesus. Wan die dit Moot jejäft haft un du west noch mea von dise Videos kjrieen, schekj die Nomen no daut Phonenumma 204-894-5883. Wan du interessieet best, Gladys entoloden, dan bie diene Kjoakj oba irjent eene aundre Städ ne Räd to han, kaust ar bie dit selwje Phonenumma fonen.